రోటి కర్ బాయి. ఏ ప్రధాన్, రోటి తో ఆగయి. ఇత్తప్పాడున్నావే. అరె బతా కి ఇవ్వక్క. ఏ బాబా. ఏ బాయి, సకర్ వాకర్ సోడ్తు. పొడ్దు వన్నె గనోడేనా, మల్ల ఆగమ్ సిగటి తొడేనా, సిగటి తె మంతా. ఇంకె దిగి రయ్తె మనసు వాలె మల్ల ఉంది నోయ్యార్ తోసర్ మా అన్న. సూర్య వర్తల్కు మెయిన్ తో అంత మల్ల ఏ వాటర్ పతి. హలో. హాఁ, హాఁ. హలో. హాఁ, హలో. వడ్కి రెన హుండా, బాత్ కర్తె తెరె నీ, నూ నీ. వెల్లె క్వార్టర్ బాయి, వడ్కి బాత్. ఏ బాయి, వెల్లె క్వార్టర్, వడ్కి బాత్. బత కామ్ అయ్యొ దివాన్, కాక? బత కామ్ అయ్యొ, మామ. మరి నుంచి ప్రాబ్లం దేది. వాని కొరియా నున్, ది హ బుద్ది. వెనె. రాత్రి కాలె. ఇదె అచ్చి మంద. ఇదె కొరియా నున్ ఇతల్ కె మస్కె మింజ. అది నువ్వొంత బర్బటావ, మస్ మెరొన్. రండు, రండు. ఏ, మొదలికె పోసి కీవా? మల్ల కీత. ఏ దేవరి, గొంగం పేన్ తుంగంతి అవ్కె, బోపరిక్న గాట వాటా, నివొడు. నీవా మస్ బోపరిక్న గాట. నీ వాంగి. మంజీన. చోటు, జరా సా చోటు. ఇంకె సలయ్ న. ఏ మెరె తయ్గా. వరా. వరా, వరా. మీద మరకి మస్త్ బార్. రికామ్ కేలి రహతె తి. ఏ గాణవాడి. యా కాయ్ ఆలా. అమ్మ గిరిల లాగయి. తూ బి దేవత్. కట్టాయ మత్తె హుడ్దాగ. రండు? రండు, రండు. జ్యోతి అక్క ఉంటి. కాకి, కాకి వో, కాకి మో. ఏ, హది మో. ఇంకా పెట్టి మంతా, అద్ పెట్టి నా కన్నిస్తా బయట. ఇంకా పెట్టి మంతా. యా, యా, చిక్, చిక్ కెసి. మంతా, మంతా. కయ్కి పొదలగర్ కామ్ కన కినె కి ఉట్టార్ చోక్ లగి. కయ్కి పొదలగర్. కయ్ పొదలగర్.